Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lu bơ̆n juăt kơ khan kơdih oei lăm tơdrong 'mêm Kră Yang, mă lei lăp kơnh bơ̆n oei yak năm hăm lơ tơdrong gleh glăn. Lu bơ̆n arih nhen thoi dôm tơdrong kiơ̆ kơ tơdrong adrin kơdih. Bơ̆n khan bơ̆n rơngei, mă lei bơ̆n oei yak năm lăm tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t. Bơ̆n roi gah tơdrong pơdơh lăm pŭn hiôk, mă lei jơhngơ̆m bơ̆n ưh kơ đei layơ pơdơh. Bơ̆n khan 'long ăt Kră Yang hơiơch, mă lei tơdrong arih bơ̆n hăm mơn thoi noh dah ưh? Bơ̆n hăm trŏ kơ rim năr yak năm chơt hiôk hăm tơdrong 'mêm Kră Yang dah ưh? Năr 'nâu, năr mă 23 khei 4, hơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơbao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Daphne Delay, kơ̆l ƀai Tơdrong arih đơ̆ng 'mêm mơnat. Ơ lu bơngai mă oei pŭ trăp, năm tơ Inh bĕ, lê̆ Inh tơgŭm iĕm pŭ hơiơch. Yua kơ Inh bơngai dim băt 'mêm mơnat, na apinh iĕm pŭ iŏk bĕ, pơhrăm iŏk bĕ tơdrong Inh âu, wă kơ iĕm pơdơh hiôk. Yua kơ Inh na iĕm rơhơi jơhngơ̆m păng pŭ hơiơch. Mathiơ chăl 11 trong 28 truh 30. Yang Yêsu ling lang băt atŭt ƀơm trŏ rơka jrŭ lăm jơhngơ̆m kon bơngai. Nơ̆r Kră Yang hloh kơ jơ năr, atŭt ƀơm bơ̆n lăm tơdrong arih hiơ̆k pơngơ̆t dang ei. Hlĭch dêh, hlôi kơ dôm jơhnơr, kon bơngai bơ̆n oei pơjei hăm tơdrong lei lăi, gleh lap, gleh trăp, lăp kơnh jơhngơ̆m jô kro. Yua kơ thoi noh, na nơ̆r Ƀok Kei-Dei tơƀlŏk kơ bơ̆n 'nĕ kơ gleh lap lăm tơdrong pơm 'lơ̆ng. Yua kơ Kră Yang băt kon bơngai bơ̆n ƀônh kơ gleh lap. Kră Yang Yêsu ưh kơ krao wơ̆n bơ̆n pơm kiơ̆ tơdrong juăt khul bơngai lui, Sư krao bơ̆n pơgơ̆p hăm Sư. Tơdrong lui ƀônh pơm kơ bơ̆n tơchĕng kơ tơdrong athei pơm trŏ lăp, pơwei tôm tơdrong. Mă lei tơdrong pơgơ̆p sư phara, noh juăt băl tơpă, yak năm hơdai. Kơplah bơ̆n đei tơdrong pơgơ̆p tơpă hăm Ƀok Kei-Dei, tơdrong lui ngeh ưh pă pơm kơ bơ̆n trăp trĭn athei pơm kiơ̆, jing tơdrong kơnhăm lăm tơdrong arih lu bơ̆n. Dah lui kiơ̆ băl đĕch ưh kơ đei tơdrong pơgơ̆p tơiung, lei ƀônh đĕch pơm kơ bơ̆n gleh. Kră Yang Yêsu khan: Ơ lu bơngai oei pŭ trăp, năm tơ Inh bĕ. Tơdrong lui dan dôm tơdrong juăt, chang hơmĕng pơm kơ kon bơngai bơ̆n trăp. Inh oei khan kơ tơdrong juăt kon bơngai bơ̆n dan păng athei pơm kiơ̆. Inh ưh kơ khan kơ tơdrong pơtho đơ̆ng nơ̆r Kră Yang, đơ̆ng tơdrong lui athei pơm kiơ̆ ưh kơ đei tơdrong 'mêm Kră Yang pơm kơ kon bơngai ƀônh kơ gleh trăp. Mă lei Kră Yang Yêsu khan: Inh gô ăn kơ iĕm pơdơh hiôk, na apinh iĕm pŭ iŏk bĕ, pơhrăm iŏk bĕ tơdrong Inh âu, wă kơ iĕm pơdơh hiôk. Kră Yang Yêsu đei tơdrong pơgơ̆p hmă, ưh kơ đei pơgŏ hăm Kră Yang Ƀă. Tơdrong pơgơ̆p noh ưh kơ kiơ̆ kơ tơdrong juăt hăm tơdrong athei pơm. Sư lui ngeh kơ Ƀă, Ƀă kư̆m lui ngeh kơ Sư. Lăm Sơ̆p hla bơar nơ̆r Ƀok Kei-Dei, bơ̆n ưh kơ ƀôh Kră Yang Yêsu pơ̆k huŏng hiă minh wơ̆t. Lăm pơgar Gêtsêmanê, kơplah Kră Yang tơƀôh tơdrong trăp Sư, apinh Ƀă iŏk tơdrong trăp 'nâu dah gơh. Lu bơ̆n oei ƀôh tơdrong 'mêm mơnat kơplah 'noh. Păng athei lăng pơnhen, yua kơ 'long ăt Inh hiôk, păng 'long tôi Inh hơiơch. Yă dêh Kră Yang yua nơ̆r 'long ăt, noh minh tơmam dan ƀơ̆t ako sem bri dah minh tơdrong trăp athei tôi. Bơ̆n juăt kơ tơchĕng 'long ăt noh trăp, Kră Yang Yêsu khan 'long ăt Sư hiôk păng hơiơch. Kră Yang oei roi kơ dôm tơdrong Kră Yang pơjao ăn kơ bơ̆n. Tơdrong kơnhăm Kră Yang pơjao ăn kơ bơ̆n athei pơm kiơ̆ lăm tơdrong arih bơ̆n. Tơdrong 'nâu jơ̆ tơdrong ăn kơdih kâu, kư̆m ăn kơ đĭ đăng lu bơ̆n pơm kiơ̆. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei jơ̆ tơ'bôh trong ăn kơ tơdrong arih lu bơ̆n. Lăm noh đei tơdrong athei păng tơ'bôh tơgŭm lu bơ̆n yak năm kơjăp lăm teh đak âu. Buăl tơchĕng khan tơdrong rơngei tơpă noh ưh kơ pŭ trăp, mă lei tơpă sư tơplơ̆. Kơplah ưh kơ đei tơdrong pơtho, ưh kơ đei kơnhăm, ưh kơ đei tơbăt, lei lu bơ̆n gô yak năm lăm anih hli krê păng tơdrong pơhlŭ. Mă lei ala kơ 'long ăt hơiơch Tơ'ngla pơjing plĕnh teh, Kră Yang pơwei lu bơ̆n huay kơ pơ̆k huŏng păng dui bơ̆n tơ anih đei đak toh păng đak sut. 'Nguaih kơ dôm nơ̆r athei đei tơ'bôh lăm nơ̆r Kră Yang, rim 'nu bơngai lui đei pơjao minh tơdrong kơnhăm kơdih, 'long ăt noh hiôk păng hơiơch. Dah tơdrong kơnhăm buăl oei răk pơm kơ buăl trăp păng lap, buăl athei lăng lăng tơdrong noh đơ̆ng Kră Yang ăn kơ buăl dah ưh. Pơtih gia, lăm hnam dơnŏ, klo păng akăn đei tơdrong pơjao phara. Tơdrong jang pơjao kơ gô pơm trăp ăn kơ akăn kơplah klo lăng pơhơi tơdrong pơgơ̆r, dah 'bar 'nu ưh kơ lui ngeh dih băl, bơngai akăn 'bônh kơ pŭ iŏk tơdrong ưh kơ tôm mah. Tơdrong noh jing tĕnh hrĕnh trăp kơ bơngai akăn mă Kră Yang ưh kơ wă đei ăn kơ sư. 'Long ăt tơdrong lui kư̆m pơm kơ bơ̆n trăp thoi noh, gô đei tơdrong pơgơ̆p tơpă hăm Kră Yang Yêsu Krist, lu bơ̆n mơn đei tơdrong arih 'mêm mơnat. Kơplah bơ̆n pơjao păng gơnang kơ Sư, noh bơih bơ̆n kơtang hloh. Kră Yang khan: Tơdrong 'mêm Inh tôm mah kơ kon, yua kơ tơdrong pran kơtang Inh kĕ jei tơdrong rơdu kon. Kôrintô 2, chăl 12 trong 9. Kơplah bơ̆n 'bôh trăp trĭn păng hloh kơ tơdrong bơ̆n kĕ pŭ iŏk, noh tơ'bôh hơdăl bơ̆n oei bơ̆ jang hăm jơhngơ̆m pran kơdih kâu, dah oei jang tơdrong jang ưh kơ trŏ 'Bok Kei-Dei pơjao ăn kơ bơ̆n. Yua kơ thoi noh, athei jet kơdih kâu, buăl hăm oei gleh păng trăp dah ưh? Dah đei, athei yak năm hăm Kră Yang Yêsu păng jang hơdai Sư, athei hŏk iŏk tơdrong 'mêm. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Ơ Kră Yang, brei mơsơ̆ kon oei juăt adrin kơdih akâu wă pơkeh tơdrong jang. Adrin pơwei gah 'nguaih wă kơ 'lơ̆ng, mă lei gah lăm jơhngơ̆m kon trăp dêh, kon adrin pŭ iŏk tơdrong ưh kơ trŏ Ih ăn kơ kon, păng iŏk kơ Ih yua kơ tơdrong trăp noh. Ơ Kră Yang, apinh Ih huay kơ jô̆ yoch kơ kon păng tơplih kon. Kon 'maih pơhrăm iŏk yak năm hơdai Ih, jang hăm Ih păng gơnang kơ tơdrong mơsêh mơyang Ih. Apinh bơtho kon arih hăm tơdrong 'mêm, arih hăm tơdrong hơiơch, păng rơnŭk rơnua lăm tơdrong 'mêm Ih pôk tơiung. Kon krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, 'long ăt Kră Yang pơjao gô đei tơdrong 'mêm đơ̆ng Kră Yang. Kră Yang ưh kơ lê̆ ih minh drô̆ pŭ iŏk dôm tơdrong hloh kơ tơdrong gơh gei ih. Thoi noh, kơplah ih 'bôh gleh lap păng trăp, athei gơnang kơ Kră Yang păng pơjao tôm tơdrong ăn kơ Sư. Lê̆ Kră Yang tơgŭm lu bơ̆n tŭk lê̆ 'long ăt trăp ưh kơ trŏ kơ bơ̆n, păng sơng iŏk tơdrong rơnŭk rơnua tơpă đơ̆ng Kră Yang ăn. Tơdrong 'mêm Kră Yang gô tuh 'bĕnh blai kơ ih, wă kơ ih đei jơhngơ̆m 'nao yak năm hăm tơdrong chơt păng hiôk hian rim năr. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.